Tarik jo, mari tu peda. Mari tu peda. Awas Dani, Dani awas. Oh, so kenyang. Kenyang dia. Ular patola, ular patola. Awas, kapala, kapala, kapala. Mana peda, mana peda? Awas sama oma. Tarik kamari dulu. Pas Eko duduk, kata Eko, ular masuk. Awas oma. Kata dia, Eko kaki itu. Pandai kamu tu kapala. Bikin tu kapala ni. Mana jo tu kapala? Mana jo tu kapala? Jangan, jangan. Bunuh jo. Ikan ini. Lepas. Awas Dani. Habis. Apa dia da makang ini? Kambing ato apa? Eh, apa? Kucing. Kase pisa. Kapala itu, kase jao-jao. Cuma kalo dia dapa itu, cuma kalo dia dapa itu, ya. Kalo ada peda tajang, bagi itu, punya itu. Udah, so mati, ya. Sudah. Dari bawah. Kucing ini, no. Kucing. Ini panjang dia makang. Bagi kambing. Kemarin kita so lia di petai situ. Tuh, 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 ternyata aku jam sebelah. Kalo kemaring kita so lia di petai situ, terus berhenti baparas. Oh. Iya, jadi apa, Opa? Nyanda tau makang. Sudah jual pasar delapan. Sudah. Foto, Bang, Bang, deh. Foto, deh. Potong dulu aja. Kumur bagi. Kumur bagi. Itu ada apa? Satu. Malam minggu ini. Malam minggu. Mana tu cewek tadi, kasiang? Melahirkan dia, ular melahirkan anjing. Ular melahirkan anjing. Oh, darah Tuhan. Oh, rekam biasa itu. Iya, kan? Biar dia nanti minta pa orang. Facebook jo. Anu basar boleh di wakang tu. Baru masih apa depe mata ni anjing? Iyo, baru. Nda, dia musti rabe dulu depe puru. Rabe pa depe puru, jo, itu pasti. Iyo, iyo, dia jo suka puru. Iya, depe puru, depe puru. Ular melahirkan anjing. Oh, tu anjing itang dia cari, no? Dia baru lapas tadi pagi. Subuh-subuh tadi pagi ini. Dia ada pangge-pangge kasiang. Itu dia cari-cari. Ada cewek tadi, dia ada putar-putar, bacari-cari anjing, dia ada pangge-pangge. Oh, itu kan. Anjing, oh, darah. Weh, basar ini. Basar. Oh, bukan, anjing di belakang ini. Oh. Weh, bukan punya. Tau, eh. Nyanda, kalo dorang punya ini bulu lebat, ini nyanda, no. Anjing. Bukang ana anjing, Ike, so basar ni anjing ni. 10 kilo kali ni. Anjing kalo so lama dia apa, nda bagini, ini masih lombo. Ular melahirkan anjing. Paduan jo. RW deng ular ini. Iyo. Jang mo buang anjing masih baru. Makang. RW kok. Banapas dia tu, masih hangat itu, hangat. Itu se bikin patah-patah dulu. Nah, itu serap tu. Itu se patah-patah dulu. Nah. Punya hidup itu, itu se patah-patah itu. Kita dengar-dengar anjing babataria subuh, mar cuek dan ta kira, "Oh, anjing ada baku sedu." Kurang. Sedap. Biasa kan mo babuang pagi-pagi, nyanda ada tu. Nah, terus jadi mo buang sampah pagi-pagi. Buang sampah pagi-pagi, anak kita pulang. Bakar jadi. Iya. Om, berbagi juga. Aduh, ya, jadi saya sama bawa. Berbagi gitu, ambil satu orang satu. Itu, Pak Pedi, kamu masak. Iya. Kase pa Indra. Iya. Ini dong, Om. Hah? Kase pa Pedi. Mau jual? Torang kase pa Om Pedi yang mo masak, kong torang makang sama-sama. Kau ambil. Eh, barang makang itu. Barang makang tu sadap. Ado, ini lagi, ado.